Djavadjavay a mapuljat, na makaitinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 40 a kayan, imaza i tua 12 karan, patje 31 karan. A masan italj imaza i tua 41 a kayan, patje 1 karan, patje 20 a karan. 以賽亞書40章12節到31節，41章1節到20節。 Tima makaya seman lima a qemacepang tua zaljum i ljavek? Tima makaya seman kaviaan a qemacepang tua kalevelevan? Tima makaya a seman qacepang a qemacepang tua kadjunangan i kacauan? Tima makaya a seman tingting a temingting tua gadu? Tima makaya kemeljang tua varung nua Cemas? Tima makaya temulu? Tima makaya temiak tjaimadju? Aki uri kipatulu tjaimadju a kitiak tua caucau, sana keljang tua nanguaq katua nakuya? Aki uri kipatulu tua caucau sana ka izua caquan, sana ka kemeljang a papartemalji tua ui katua ini? Nu kemasi tua Cemas a pacun, aicu a kana kuninganga maru a taselqen anga a zaljum i tua vakic, a kana kuninganga maru vudas anga a ita. Aicu a vudas a kadjunangan i ljavek maru qunevuljan anga i tua tingting. A marka kasiw i Lipanun, inika cengceng a sipucungu tua sipatjavatjavang. A marka qemuziquzip izua inika cengceng a san sipatjavatjavangen. Kana qaljanga inika namasan nanema i tjaiqayaw tjaimadju, kedrikedri aravac namaya tua neka. Tima makaya kipakiamaw tua Cemas, na makuda kinakemudan a uri nu sipakiamaw tjaimadju? Timadju inika namaya tua samiamia a kinasengseng nua saigu a caucau, sa lakupi tua king, sa san a qiladjan tua ging. Aza inika makaveli tua king katua ging, mavan a inika macemucemu a kasiw a kasengsengen. Karim timadju tuazua a na tavak anga a saigu, sa kasengseng tua samiamia a inika uri maqipu. Inika sun a kemeljang, inianan ka sun a lemangda, inika izuanga na pasemalaw tjanusun. Inika sun a kemeljang tua namaya tainu a katagilj nusa i kacauan. A Cemas na qemiladj i tjarivavaw, i tjaivavaw tua i kacauan. A i kacauan a caucau nu pacunan nimadju maru sasiq anga. Celaken nimadju a kalevelevan a paru a kaating a namaya tua djemaku a nanguaq a kaizuanan. Qulipen nimadju azua izua picul a huanti, sa papenekai azua na masan vuluvulung i kacauan. Tiamadju namaya tua ledjeledje anan a kakivecengel, tjauveneve a asav, tjaukapaz, ka djapesen nua Cemas, macay a penuljat, ka sevacaq a veliljawljaw, matu rami a sidjapes. Ka sevaca a vuljiljawljaw, matu rami a sidjapes. Tima makaya a kipakiamaw tua namasanparavac a Cemas? Aki izua namaya tjaimadju i kacauan a caucau? Tangu a pasa kalevelevan, tima na ven'ac tua marka vitju'an? Mavan a Cemas. Timadju a na semading tjaimadju a pare semading tua sividay. Keljangen a supu niamadju tua pida, litain a 'ivu a ngadan. Na penaramu a picul nimadju, neka nu ka ita a vitju'an a temulu a kiadju. Israil, aku sun a ngaledjengedje a penuljat, inika kemeljang a Cemas tua ku siselapay, inika na valisaked a Cemas tua sinan pasalivan tjanuaken, aku sun aya? Inika sun a kemeljang, inika sun a na lemangda? A Cemas patje mamiling nua cemasan. Na masengseng a ven'ac tua linawan nua kalevelevan. Inika mazelizeli, inika maluljalulay, neka nu acepangan tua ca'uan nimadju a pasa tjaladj. Papupicul timadju tua namazeli a caucau, papupiculan a namaluljay a caucau. Nuka ma'acucuvung izua nu maluljay, nuka rakac uta izua nu mazeli. Ljakua na paparangez tua Cemas a caucau, papupiculan tua va'uan a i pupapatizuan, uri namaya tua 'adris a cemelak tua palalj sa ljevavaw. Kumalji a mintulu inika uri maluljay. Kumalji a djemavac inika uri mazeli. Ivu a Cemas, kana kadjunangananga a vutus i ljavek, kana minsegu, sa nu kana kilangda tua ku kai, kana 'alja'aljanga, kana kilangdau sakamaya tjanuaken. Kelju, pasemalavu, ulja tjen a maljavar a penenet tua ui katua ini. Tima na djemaulj a kemasi kacedas tua za maca'u a ki'ecian? Tima na seman tjamakaya tjaimadju tua marka liaw a kuni? Sa san taparuti a tjuruvu a huanti. A takit niamadju nu 'emci tua caucau, namaya tua ljemivaljivas tua cemel, nu penana timadju maru sivalivali a rasami a 'alja. Nu lemaing tjaimadju sa patudur a pasa 'ayaw, namaya tua inika a setuatuak a kula nimadju tua kadjunangan tua djavat a djalavan. Tima na pasevaca tua namaya tucu? Tima na penenet tua uri a pasainu sa i kacauan? Tiaken a Cemas a kemasi patagilj azua izuanga aken, nu macevung uri izua aken a uta. A marka vutus a kadjunangan i ljavek, nu pacun tua ku kinudan. Revaric, kumalji a i cadja a caucau migerger tua rekutjan. Mangtjez tiamadju a mapuljat a maqepuqepu. Aza marka saigu mare paseqeljiqeljing, mare papupicupicul a ivu, kana pasigarangi ayaya. Ivu aza saigu tua kasiw tua saigu tua king, macaqu sun aravac aya. Aza rukasengsengseng tua samiamia, zemenger tuazua rukezkezkez tua kasiw, a maya tucu, nanguaq aravac a nu kinasengseng aya. Kezekezan niamadju azua samiamia tua sisekakezengan. Ljakua a ku sasekauljan a la Israil, a ku pinili a taqaljaqaljan a la Yakubu. Kasusu sun nua ku qali a ti Yapurahan. Ku kinacu sun a kemasi izua tua nuazuanga i kacauan. Ku dinaulj sun a kemasi cadja i paputuputungan i kacauan. Ku inaivu sun, ku su sasekauljan, inika ku sun sinaula, ku su pinili. Maya marekutj, ku su kinizangan, tiaken a su Cemas, anema su sikarekutj, uri ku su papupiculan, uri ku su pusaladjan, uri ku su ljakeven, uri ku su paseqeljingen. Aza keminamaljimalji tjanusun uri kisiaq anga, a napasalapay tjanusun uri macay. Nu karim mun tua uri kiqeci, inika uri makadjumak, a nu qalja uri qulipen a maquang. Tiaken a Cemas, mavan a su Cemas, uri ku papupiculan sun. Ku su a ivuaw, maya marekutj, tjara ku pusaladjan sun. Ivu a Cemas, Israil a ku pinili a taqaljaqaljan, kumalji a naparut sun, maya marekutj, tiaken a kakiqeljingan, tiaken a namasan paravac a Cemas a nua Israil a caucau, uri ku pusaladjan sun, uri ku su san vavedatan a inuman, uri ku pacaingan tua vaquan a radjay a aljis, uri su djukulen a penit a gadu sa qulipi a tiamadju, uri su djukulen a penit a marka kakedrikedrian a gadu saka masan qinevuljan. Uri su sipavali tiamadju sa djapesi a pasevuraid. Ulja sivali sa vaikan nua pasaqetju a vali, ljakua uri maleva sun, ayatua tiaken a su Cemas, uri zemenger sun a seman paravac tjanuaken a namasan paravac a Cemas nua Israil. Nu kipakim tua zaljum, aicu a salapalapay a ku pinili a taqaljaqaljan. Nu metad a ngadrungadru saka namaqusaw tiamadju, tiaken a Cemas, ki ku langdai a inuli niamadju, tiaken a Cemas nua Israil, inika uri ku siula tiamadju. Uri seman pana aken i tua caraira sa cevud a zaljum i veljeluan i gadu. Uri ku paperevacaljen a i tua vudavudas, uri izua sicevud nua zaljum i tua nametad a kadjunangan. A i tua vudavudas uri temalem aken tua kasiw a dakes, a teves, a navat, a kanlang, a i caraira i tua uri izua kasiwkasiw a talem, a baalis katua a sekazu. Nu pacun a mapuljat, ki kemeljang tu tiaken a Cemas, tiaken a Cemas a na macuvung a emati tua nanemanemanga. Sa laruay anga tiamadju tua na masan paravac a Cemas nua Israil a na papacun taicu. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 上主的同在。 Nakizang a Cemas, 上主的同在不是要彰顯神蹟奇事，而是開啟我們的眼界，去看見他在任何微小之處的作為。上帝的同在讓我們在稀鬆平常的生活中發現其中的不平凡，讓我們在自以為無法面對憂患困境中， 有人陪伴，伸出手給予力量，讓我們在自以為孤立無援時，有聲音對你說：「我在你的身邊，你不孤單。」 Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipaputarevan tjanuitjen a nakizang a Cemas ayaya. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 上主的同在在我的生命中帶來什麼樣的改變？我能在每日的生活中經歷上主的同在嗎？ Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, saka kainuli. 無與倫比的上主，我為能在你所造的世界生活，並經歷你的同在所帶來的力量獻上感謝。我深知你不是在高處俯瞰我，而是時時刻刻與我同在，為此我獻上感謝。 Maljimalji a katjepiculan a nia Cemas. Uri maleva amen tjanusun tua na su pinavai tjanuamen i maza i kacauan a na pupicul amen. Saka kemeljang amen, su ljinakev amen, su kinizang amen a palalaut. Saka maljimalji nia Cemas, maljimalji aya ken a inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Saka maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a sumupu a kilaruay tua kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay nua Cemas tjanuitjen, maya marekutj, ku su kinizang, tiaken a su Cemas, anema su karekutjan? Uri ku su papupiculan, uri ku su pusaladjan, uri ku su ljakeven, uri ku su paseilingen, ayaya Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka nu natalimuzav itjen, nu secevung itjen tua tja siselapay, nu nasapulju itjen, izua Cemas a nakizang tjanuitjen, inika itjen a uri sapulju, inika itjen a uri parut, ayatua izua Cemas a nakizang tjanuitjen a palalaut. Saka la itjen a na kipaparangez tua Cemas a palalaut. Amin a Cemas a uri makaya paseiling. Amin a Cemas a uri makaya semasa tjanuitjen. Amin a Cemas a uri makaya pasiluma tua tja varung, tua tja kinemneman i maza i kacauan. Saka namakaya itjen a na izua nguangua a tja sipacunan, izua nguangua a tja varung, saka namakaya kemeljang itjen tu izua Cemas a nakizang tjanuitjen. Masi zua tua kizang nua Cemas, uri namakaya na maumalj a tja kinikacauan, maumalj a tja nasi, saka namakaya itjen a na gemaugaw a palalaut tua mana cinemasan, sinipapupicul, a siniljakevan nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, aya ken a pasemalaw. Saka aicu a tja sinupu a kai nua Cemas a kinacalisianan, paremeken nu izua inika na sepadia a ku sinipasemalaw, ku siniaivuan. Saka lamun a na pazekatj anga mapuljat, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, la itjen a na suliva tucu a tja kiniadavan, 大家平安。